Aru yo, ni na so nya landu yo. Mbe na ru jeni, na so be jidi yo. Mɩ́vɩ́nɩ kazɔ́ɔ, koobíya aláa na abaaláa, mɩ́ɩ wenbá mɩ́nwelesí Abe Tem YouTube-rɔ nɛ́, ɖáázɛ́ɛ mɩ́ɩ. Sinje, ɖángábɩsɩná ɖádɛ́ɛ lakarɩ, ɖádɛ́ɛ kpal fɔɔrɔ, ɖádɛ́ɛ kai wɩlɩtɩ, amá ɖáwɛ nŋɩ́nɩ́ ɩráa cɔɔ́ɔ na ɖamá nɛ́ daá. Ba we ni kábɩsɩná ɩdɛ́ɛ lakarɩ cé. Ɖánna cé sinje nɛ́ alʊwáátɩwá. Da ga da wado, français le temps. Adɛ́ɛ dibi daá cé, ɖánna sɩ tɛ́ɛrɛ. Tɛ́ɛrɛ, français, le matin. Ɩdaawʊ́. Ɩdaawʊ́, le midi. Ɖaanɩ́ŋa, le soir. Nuvoowú, la nuit. Nuvoowú lɔɔrɛ, minuit. Asʊbá, l'aube. Ɖánbɩsɩ ɖɩkala para-para. Tɛ́ɛrɛ, le matin. Ɩdaawʊ́, le midi. Ɖaanɩ́ŋa, le soir. Nuvoowú, la nuit. Nuvoowú lɔɔrɛ, minuit. Asʊbá, l'aube. Mɩ́na kookarɩ, mɩ́na welesí. Abe Tem wáázɛ́ɛ mɩ́ɩ. Ɩsɔ́ɔ talɩ́ná ɖáa cɩrɩ wɔ́rɔ́. Bye bye.